Happy New Year! Everyone, appíng kolopé asinna ságam saglíkdung. Sílo ngolu sé Mising Artist Association lok picnic party dung, All Assam Mising Artist, Sodiya lokké Buroli lopé appíng actor, actress, singer. Proti bosore ngolu sémpé picnic ém dodo, ngolu ményíng ngolu Dhemaji district ong doka, ebar kintu Dhemaji district ong ma, appíng Sodiya lokké Buroli lopé appíng gíkum gípa sugela. Ngolukké sokké picnic proti bosore donam sok sémpé motive dé sémpé, ngolu mane duk huk ko, kisumane kangkin mínsumané dudak, kangkin ém mínsudak, béisin artist é, béisin singer kangkin mínsuma dudak, appíng kangkin mínsudak ko, get together idak, ainé aimang ko, asang adu ko tatmínsudak. So, édémpé doman tíman gekula ngolu, ei through di appíng lékopé gíkum sukuma mílo, ríksumínsulang kumak. Sékai dudak ko Guwahati bo, sékai dudak ko Delhi bo, sékai dudak Sodiya lo. Gotike appíng anupé gíkum gípa mínsugekula ngolu sé picnic party sém dodonéna. Édé na ngoluk motive é la, orokké sé kato appíng gapdung. Happy New Year. Same to you, bro. Same to you. Arun, hey, hey. Bro, notun bike rétang la party. Notun bike, notun bike party. Double party sé, double party. Ngolu party doka, ngolu. Amar karigori department-ot Binod kai. Okay. Nimok jolokia department. Sogíp kan video sé. Ayo dorík to de. Ayo dorík tokoné nga heroine anyi é. Noin ayo dorík to. Ngolukké sé Manami, Smriti. Hi. Hello. Aila gupu dung. Aila gupu dung. Sílo ekdom pura sékom kain sékom kaman. Appíng celebrity ngomong sílo appíng gíkum sílo appíng pura. Pura orokké sé tu, boss kiridé. Hello kai. Okay, alusin. Oh, hi. Oh, hi. Ngolu anu cinema ngolu album na idung. Amin dé final madang, final madang. Murkong ém na madung. Murkong ém na madung. Mane poisa, toka poisa. Moja. Amin dé tapor kintu unique, Murkong. Bro, happy New Year. Party tu korim aru. Bí channel sém kané pé sin subscribe ya, ngolu subscribe. Bro, happy New Year. Happy New Year. Apa nga? Happy New Year. Hey, bro. Happy New Year. Bro, happy New Year. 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 Angie. Happy New Year. Happy New Year, ha? Aidung. Ailang oi? Acha. No kalau gitu? Mall, okay. Dimo. Dimo rok nai. আচ্ছা, আচ্ছা। মানে দুটাই অলপ। Gayumawa kama dulama, mama dulama, kedas leye, ayat ye, turak kakamso. Ekdom borhiya, sílo ajong molanggamma bíl dung, émdagomsin gutei artist kídém ríksuye émna méla molanggam tablet dogel gídung aru sosake bohut mépodung sílo appíng ríksula. Gotike Dinesh Kaman ké channel so appíng subscribe bilang. Are, ona roi. Odokké ngo sé baideo mé, amin dém sin tadla odung, photo ém katu ola dung, Joya Medok baideo, kapé ailang oi? Aila dung, aila dung. No kapé aila dung? Aila dung, first time baideo ríksudung sílo no. Aipé médung nokké video ngom sin. Video ngom sin idak, bro, glai dung sé, oyo, aina Majuli bong memory kom na baideo bulukké nitom kom ika kintu baideo mé lupo suka sin, lupo suka kintu first time sílo ríksudung mane. To sílok video sé olopman smriti hoi robo aru ngokké video péna. Hoi, hoi. To orokké appíng kolopé wish ko bibite. Happy New Year appíng kolopé. Aru 2023 sé appíngké pé ainé din pé ikalangka émna ngok asa líkdung. Aru nok channel so, channel sém appíngé kabilang, aya bilang. Ainé aimangko luyir bilang émna ngo lupadung. Aipé dung, ai. Te ajoko khobor ko lapo ma, bro mé, kapé, nisek soli dung ayam pé. নিচেক পুৰা একদম হাই ৰেঞ্জত চলি আছে। Appíng kolopé ngok falor pora Happy New Year. Aru appíngé mé sakpol dulang. Sekalaga pundu bome, kedang bame, apun pana, kedang bame, apun pana. Bro. Kapé? Bro, aila gupun ai. Aila gupun ai. Guru Prasad bro, nolu dekko kama bíl dunga ko porda do. Kintu ako notun bí bíkké video ekta ko release dung. Hey bro. Appíngé kumríksudung. Happy New Year, happy New Year. Appíngé happy New Year. Ailang dei? Aila dung. Aila dung. Aidung. Dipanjali. Happy New Year. Thank you, same to you. Thik, aila dung ai? Aila dung. Yamna kito tau le tu sílo first time। ফাৰ্ষ্ট টাইম লগ পাইছো। Singgi apunai Ligan soman ma pada, ligan soman ma pada, oinong bungrak so mogen, mogen dum mane dage. Bodak pahar gilida, ancina sarlalida, kampo kampo gilida. Noke kera dulida, asin boing kilida, mapo mapo kurida.